Ashi ama, nüburtem tsüra atemtsü sani ang mejembitettsü südi, saka kü shisa yari. Ojang kati lemsateptsü asoshi, sarasadema nokdaker. Kü o tenzüka maodang, Tsüngrem dang pelar ta shitsü asoshi, wabang nem ken ka tenzü mapang agütsür. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, in a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy. These clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And to me, that's all that matters. Though the world may not see, thank you, Lord, for your blessing on me. The roof above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, in a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy. These clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And to me, that's all that matters. The world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, in a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you. Kanga dang pelar, amanger tesendaper ajak temoatsü ngura litsü. Tsüngremi ne taküm maneni moajangma. Laishiba ka yamai azünger, Tenüngsang Ken 100, 1 nungi 2 tashi. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yoka, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdangi ken tena arung. Tsüngrem o agi ajak moajangma. Sarasademdi, temeimba Oba, tebur tajung adepdang arishi moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Ne sabang nung nokdaktsüsa maongka angu nung ne tenüng asanger. Tenüngsang Ken 104 indang ya kodang reprangdang dir, iba ya tetenzük nung Tsüngremi yangluba hopta indang to kanga dang tebur junga zülua lir. Laiputirtemi ashir, Tsüngremer creation, Tsüngremi yanglubatem ya, kanga dang tebur junga shia alibaji, iba lai Tenüngsang Ken 104 ya ka lir ta ashir. Lipok kaket ka nung, Tsüngremi yanglubatem to, iba kaket nung ya kanga dang jangja jangja aser tebur junga dang shia lir. Laishir kari ashir, Tenüngsang Ken 104 ya Davidi zülu, saka ya pai züluba masü, Lipok kaket nung Tsüngremi yanglubatem atema Davidi tenüngsang agütsüba ken atenba lir ta shir. Lipok kaket 1 nung Tsüngremi amang aser sangwa yanglu, ano ita petinutem yanglu, tzü mopungtem, shirurutem, süngdonglidong ajak apensa yanglu. Aser ali nungi pai nisung yanglu, aser pa tangula apoktsü, item ajakji indangji Davidi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ta shir. Tenüngsang Ken 104 nungji ano yamai shia lir. Tsüngremi pai yanglubatem tenüksanga aser jangratema reprang. Junger ta pai kanga dang tenüksanga reprang. Anungji meimchirtem, pai yangluba nungji jangratema alitsü aser pa nem tenüngsang agüja alitsü asoshi pai iba kaket nung ya tenüngsanga züluba ta shir. Alima rangben nung aliba kechisarena ajak Tsüngremi yanglu. Pai anepalur aser pa meyong dang lir. Asenok ya kanga dang kera inba aser technology anishiba lima ka nung alir. Kanga dang jangratemtsüka aser tetsübutsüka lir. Meimchirtemi meinyaktetba kecha mali. Tawang asenoki Chandrayaan-3 dang itai tura tongba asenok ajaki alima nung ajak aliri live reprangogo. Asenoka ita tura tonga ama asenoki reprangtepogo, item ajakji meimchir asama yanga ajanga lir. Tsüngremer creation indang ya kodang züngdir kanga dang tesüngmangtsüka lir. Tenüngsang Ken 104 nungji, tekong 19 nungi 24-ji kodang züngdir, Tsüngremi anüngdang aser aonung yanglu, ano ita petinutem yangluba indang shia lir. Yamaji alima ya, mangli sangwali ta melenteba alunger. Asenok anüngdang asüdang, America limabo aonung alir. Asenok yamaji anüngdang asüdang, parnok yamaji melenteba lima ya alunger. Norway lima koba dang anü adokba jaka ta ajar. Iba jaka nung ya ita 6 tashi anü kendanga mayir ta shir, tasangwa dang alir. Aser ano ita 6 tashi tamang dang alir, anü kendanga madoker. Na kanga dang tesüngmangtsüka bilemer asenoki. Tekong 24 aser 26 tashi nungja asenoki reprangdangra bangla, Tsüngremi tzüyimtem yangluba indang shia lir. Tzüyimtemji pa yanglu aser pai dang control asür. Anitet 14:21 nung yamai shia lir. Idangji Mosai pei teka Temerem Tzüyim ma nung süngdo. Aser Kibubai aonung piyong, anüdoklen mopung tesashika ondaktsü, aser tzüyimji ali takong küma sadang ta shia lir, kanga dang tesüngmangtsüka. Tsüngremi sayadi amaba inyakba ya, pai yanglua aser pai control asür ta asübaji, iba lai nung ya asenoki kanga dang Tsüngremer sayadi aser pa tashiji asenoki tali jangja meteter. Tekong 39 aser 30 nungji, Kibubai agütsür aser pai bener aor ta shia lir. Alima koda iner, yamaji Tsüngremer creation ya, asenok meimchir asama yanga aser inyaksangshi agi asenoki jenti raksatsür. Asenoki raksatsübatem ni kar yamai lemsateper. Mezüngbuba nung, süngdonglidong koba agi asenok nem tzü mopung tajung agütsür asenok jangratema lir. Asenoki süngdonglidong ya leptoker, aser town aser citytem yanglua aor. Kitem anüng tonga yangluteper. Karitem amang sangwa metetemi süzüteper. Asenoki abenba süshi, chiyungtsü yanglutsü asoshi factory sa factory yanglur. Item ajak jagi tzü mopung ya kanga dang mejungi menendaktsür. Aser ashiba agi alima ya global warming, ajak jokula tatsük talem kümdaktsür. Asenoki ya takümsa tatsükba, takümsa tatsükba ta jembiteper. Anüng nung ya layer aika dang lir. Aser iba layer rongnungji kaji ozone layer ta aser ka lir. Ozone layer yagi anü tesashi adokba ya pai filtertsür, asenok atema kechi nüngdak ibaji yoker. Saka alima tatsük talem agi, iba ozone layer ya tapu kümdaktsür ta ashir. Aser aji dang masü Antarctica koba rüjep agi dang mipanga lir. Tatsük talem agi iba rüjepji adena tapuba kümdaktsür aser yimsa aodaktsür ta ashir. Tasembuba nung, aremtem leptokba ajanga, shirurutem jokla talidak maka, chiyungtsü bushia senzür, yimtsüng tashi adoka, parnok chiyungtsü bushidang, nisung jenti tepseta aser yirutsüba asenoki osangtem aika dang angashir. Pezübuba nung, ayongtemji reprangra bangla, maika, süjin nungjen, jana reja tasüng. Koba ajanga shirurutem, tzü nung aliba shirurutem jenti südaktsür. Iba amala chemical aketba tzüji asenok ajemer. Aser iba jagi asenok alima nung ya tashidak mezüngdangtetba tashidak pokteter aser iba jagi asenok timtemdaktsür. Pungububa nung, süngo lio süngjang lijangtem ya asenok natural adokba aika mali, asenoki meyakteter. Chemical ajanga adokdaktsüba dang asenok teimba achir. Scientist-temi ashiba agi, item amala chiyungtsü achiba ajanga asenok azü nung plastic maika adena aliba puteter ta scientist-temi ashir. Yamaji Tsüngremi yanglubatem asenoki raksatsüba, aser jungjunga mamshiba ajanga aiben asen taküm nung timtem aser tesama jenti ajurur. Teachers' Day nungto tanurtem par tesayurtem sempet bener aotsü ta asü. Anungji, shibasa kechisa sempet bener aotsü ta asüngdangdang, jabaso tanubusangi par ma'am nem sempet ka agütsütsü, aser taoba sirba nemji aodang pin ka dang ayonga agütsüdi ta asü. Anungji, sirba nemji balaka, aser par ma'am nemji balaka aleper, jungjunga aleper bener yok. School senshir arudang, kidangi meyipa arudang, card inokja alibato agiteter pai bener aru. Anungji kechiba card ya magütsü, koda asü, tesayur absent asü asü koda, ta asüngdangdang, masü, kü metemer gift kecha bener maru, sempet kecha bener maru. Anungji, ma'am nem agütsüba gift to ni kü metemsang nem, na ya agüjang ta aser agütsü. Aser sirba nem agütsütsüba pin to ni ma'am nem agütsü ta ashi. Idangji ni aji angashir kanga dang jashi. Na, pinji asünungji. Kanga dang jashia ni pa dang jashir. Na danga ma'am nemji agütsür. Sirba nem agütsüba tilabaji ner metemer nem agütsüdaktsüdi to ta ni kanga dang rasa shia lidang, kü kinungpo yamai langzü. Na, sempet ya tulu tila kecha mali ako. Asenoki yamaji bilemer dang ashi. Pa ya sempet ka agütsü kodo kecha masü. Tsüngremi asen jabaso nem, tangar nem agütsütsüba aria bilemba, sharing asütsü shisatsü tajung agütsüba jang nibo kanga pelar aser Tsüngrem tenüng asanger ta pai langzü. Konang nüngsang atema aser tenüng tajung atema, ni tuluba agütsür, nisa teimba agütsür, mesüra bangla, nisa tajungtiba agütsür ta, asenoki aiben züngshia Tsüngrem nem ya agütsür, aser asenoki aiben yamaji inyaksangshia lir. Tsüngrem tsüngdangbo tulu tila kecha mali na, konang nüngsang tenüng tajung kecha mali. Saka asen tanela aser mulungsentsü temerük agi tenlaba dang Tsüngrem ya akiner. Aser pa tsüngdangbo, ajemalua inyaksangshiba, temulung ajak agi pa nem tenüngsang agütsür ta asüba, iba jang Tsüngrem tsüngdangbo tagizüktettsü lir. 1 Thessalonika 5:18 nung yamai shia lir, tia ajak nung tenüngsang agüjang, kechiyong nenok asoshi, Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir ta shia lir. Kibongbo oa agi Kolkata nung alir asünung, aiben olir ni senzür. Ni chir ni senzüba ajak nung ni kü kinungpo nem sarasademdaktsürang senzür. Aeroplane nungto agi mener, tamasa ni pa nem sarasademdaktsürang aor. Aser landing sür külena, kü kinungpo call sür külen, Tsüngremi junga tongdaktsüogo, tenüngsang agütsüdi ta, sarasademrang aeroplane nung ya ni ayazüka lir. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba ya special occasion ka menüngdak na. Mesüra bangla mapang tataktet ka mali. Asenok kechi nung litir liang, kechi inyaktir inyakang, koleni otir oang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüa alitsübaji kanga dang tongtibang. Asenok sarasademdang asenoki minute 5 agia sarasademra bangla, minute 3-bo Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba sarasadem agiang ta ashir. Rom 1:21 nung yamai shia lir. Parnoki Tsüngrem meteta liaka, saka parnoki pa nem tim tetushi mesüra nüngsang magütsür. Saka parnok amajok tebilemba shisatsütem nung ali aser parnok tamashi mulungjang manga kümdaktsür. Asenoki Tsüngrembo metet, Tsüngrembo külemer. Tsüngrem atema teti asenoki bilemer amai, na? Saka pa nem tenüngsang magütsüteter. Takangba teimba asenoki aser takineba teimba. Tenüngsang agütsüba ya ishiba. Asenoki Tsüngrem nem tenüngsang magütsütetra bangla, asen taküm nung azükaru aser temoatsü malitsü. Tsüngremi tenüngsang agütsüba ya kanga dang akiner, asenok meimchir ya dena ka pelar ako, junger ako ta asüba ya akina lidong, koda ser Tsüngremi makinetsü. Pai tenüngsang agütsüba ya kanga dang akiner. Anungji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ajanga, asenok pa dangi tali anasa aor. Asen yimer balaka Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü ya kanga dang tetemsa nibo bilemer. Oa agi city nung kima alur anüng reprangzüka yokdang, anüng tebur ajung anüng sentsü ya kenda mangur ako. Kechiba ta ser bangla pollution agi mepet agi süba nga maidang teti alir na, anüng ya reprangzüka yong tebur ta ajunga do, iba ya kenda mangur. Item ajakji kechi ajanga, gari senzüba ajanga, factory ajanga na, nisungi iyak sangshiba ajanga mokozü nunger adokba pollution agi sünger dang alir. Tatsük talemun süra fan maki kena maliteter, asen jagi sembanger ki tulung nunga mokakazür. Saka asenokbo asen lima reprangdanga, kanga dang jangratemtsüka, mopung kanga dang tanep, aser tajung, aser tzü kanga dang tajung. Tzü nung iron aketba asenok mali na, temerük. Yamaji asen lima tzü mopung tajung ya kanga dang jangratemtsüka, asenokbo Tsüngrem nem ya tenüngsang agütsüra manentsüba ta nibo bilemer. Jaka aika sema aodang, asen lima ama tzü mopung ajungba yabo jaka aika nungbo ali ago. Anungji asenokbo Tsüngrem nem tenüngsang maneni agütsüdi. Covid mapang, tambur ka pa hospital-i ao ta ashir. Hospital tonger külen pa nem oxygen minute 15 atema agütsü. Aser iba sülenji pa nem pa agütsüba bill to na, oxygen agiba minute 15 agiba bill to bener arutsü. Idangji iba bill ji ngur külen pa kanga dang ajeb ta ashir. Doctor-i arur, na kechiba ajeber, ni nung bill to ner chiri agütsü kodo, ta asüngdang, iba tambusang jagi, ni bill ya ngur ajeber masü, bill yabo ni agütsütettsü. Saka minute 15 oxygen agiba nung, sen 30,000 agir süra bangla, küm 75 tashi Tsüngremi kü nem oxygen angati agütsüba ya, na, iba indang ya ni Tsüngrem nem sen agütsü nung koi menoktsü, na. Küm 35 tashi Tsüngremi kü nem oxygen angati dang agütsü, saka kenü danga ni Tsüngrem nem tenüngsang magütsüdang, ta pa nga kanga dang temulung ajak jashia raksa liasü ta ashir. Süra bangla asenok ya Tsüngrem nem ya, pai angati asenok nem oxygen agütsüba indang tenüngsang agüja lir mali? Magütsü lir bangla, tang nungi dang ashir, arishi kobi ka Tsüngremi asenok nem oxygen angati agüja lir, iba atema asenoki pa nem tenüngsang agütsüdi. Asenok ya oxygen melira bangla melitettsü do, anungji Tsüngrem nem iba atema asenoki tenüngsang agütsütsü. Asenoki asen taküm ya teti dang alitsü amai bilemer. Saka asenok ya ken dang lir aotsüba lima ka nung alir ya, na? Tsüngremi yanglua toktsüba, ken atema yanglua toktsüba nung asenok ya lir. Asenok tang tangu sashia aliba, iba ya anenda toktsüra bangla, na, Tsüngremi anendaktsüra bangla asenok ibaji dang tatembang lir. Anungji Tsüngrem nem mapang minute shia Tsüngrem nem tenüngsang agüja alitsübaji kanga dang nüngdaker. Agüja aliba lai tukong tanep lai azüngeri kanga dang jangja züngogo. Tukong 34 nung ashia ama, asen taküm ali tashi, Kibuba sangdi. Pai yangluba, Tsüngremi creation sayutsüba, na, Tsüngremi yangluba rongnungji asenoka tensemdaktsüba asoshi, Kibuba sangdi. Asenok jangratema alitsü atema, aser asenok iba nungji anisüngzüka alitsü atema, asen meketa kechisarena ajak tebur jungjunga apensa yanu yangludaktsüba atema asenoki Kibuba sangdi. Anema yutsüba atema Kibuba sangdi. Tenük telen tapensa, apu ani jala jabaso, semchir semnurtem, temjina moatsüba asoshi asenoki Kibuba sangdi. Tanep yangi arua agi iba minute second nung Tsüngrem külemtettsüsa arishi moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Item ajakji alia, Tsüngremi asen menen alangzüktsü asoshi, aser teti tatem maka pa den alitsü asoshi, pai pa Chir ka dang aliba iba lima yagi yok. Iba atemaji asenoki Kibuba sangdi. Ta, o tatsü agi ayongzüker, Tsüngremi tangashir ajak moajangma. Amen.